Ak āinwōt eo an Anij in Jones. Anij in Jones. Iọkwe armej in Jālwōj. Kwe ilikin kab tōlaki, kwe ilikin aelōñ kein kab tōlaki in aelōñ kein. Eḷaptata ro rej jokwe ṇe ioon aelōñ eo rainin. Jouj im kobatok ñan ad kōṃṃane interview in ad ippān juon iaan ro rej jibadek jea ko, jea ko ruo rej bar peḷḷọk ñan aelōñ eo ñan Nitijeḷā jān aelōñ in Jālwōj. Ej Mister Jemi Nashion. Im ilo iien in ij bar ṃōṇōṇō in kobatok ijin ñan ad kajjitōk jet iaan kajjitōk ko me kōj ri-Jālwōj jej kōṇaan meḷeḷe kōn jet iaan kōttōpar ko me ej lo ke rej bōk lōñḷọk ro ñan jekjek in mour, eḷaptata tōprak ñan aelōñ eo ad. Im elōñ kajjitōk ko, im inaaj wōnṃaanḷọk kōn juon iaer. Jemi, naaj wōn, eḷaññe ej ankilaan im kwōj win juon iaan seat kein ruo an armej ro im irooj ro, kwōmaroñ ke kōmeḷeḷe ñan armej in Jālwōj naaj kain leadership rot eo kwōnaaj jerbal ippān, im wōn aṃ naaj maroñ jerbal ippān juon team? Eo, eṃṃan. Ṃoktata, ikōṇaan ṃokta bōk iien in im kaṃṃoolol Anij kōn juon raan eṃṃan. Eḷaptata kōn planning in ad, ilo ad karōk wāween kein. Eñin jemaroñ jijet im kōnono, eḷaptata ilo ad kwaḷọk ad kōḷmānḷọkjeṇ kōn jet kōttōpar ko ñan aelōñ in Jālwōj. Ṃokta wōt jān aō uwaake kajjitōk eo an Titus, ña ikōṇaan ṃokta bōk iien in im kile ro rej kautiej er. Eḷaptata irooj ro ad ilo ṃanit. Ilo aolepen ṃōjen ko emān ilo aelōñ eo. Koṃ armej in Jālwōj, aḷap ro ami, im ri-jerbal ro. Im aolep ro wūtwūt in Jālwōj jān dik ñan rūtto. Ikōṇaan bar āinwōt kile local government eo, mayor eo, council eo, im senator ro ruo adeañ ilo tōre in jej kōṃṃane video in, kar tōl kōjeañ ilo aelōñ eo. Im special kile ñan aolep ri-jerbal ro an local government, staff eo, kab council eo, rej lolorjaki jerbal ko rūtto ilo aelōñ eo. Im ña ikōṇaan kobatok ilo ejja tōroro in kautiej in wōt im kile in ñan president eo an aelōñ kein ad. Cabinet eo, speaker eo, im Nitijeḷā eo mekarta, im ej ṃakūtḷọk ekkar ñan karōk ilo kien im wāween ko jej mour kaki rainin. Ak er ro raar mije jerbal ko adeañ ilo tōre ko, ak iien ko rej jeṃḷọkḷọk ilo iiō ko. Im enaaj juon bōd eḷap eḷaññe inaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo aō jab bōjrak ijin im kile er. Im kaṃṃoolol Anij kōn aelōñ kein ad. Eḷaptata kōnke jet aelōñ ko reddik im rej bok im ṇa. Akō jej kaṃṃoolol kōn an lutōk jeraaṃṃan eḷap. Ekwe ñan itok ñan kajjitōk eo an Titus, likao in ṃōtta, ikōṇaan kwaḷọk eo ej jeban aolepen ṃakūtkūt ko ilo lolorjake, eḷaptata jibadbad im kōttōpar ñan aelōñ eo. Im ña ij kaṃṃoolole kōn kōḷmānḷọkjeṇ in eṃṃan. E kab aolepen likao ro rej pād im lolorjake aolepen ṃakūtkūt kein. Im ñan adwōj meḷeḷe ilo adwōj naaj wōnṃaanḷọk ilo kōnono in. Ekwe ña ij kwaḷọk ke e ej jeban committee rainin. Im mekarta ejako ro jet, im rej jab maroñ kar kobatok im bōk kuṇaaer ilo kōnono in, akō ikōṇaan bar kile er aolep. Im bōlen kar Titus ej jañin wōnṃaanḷọk wōt im letok jidik meḷeḷe kōn wāween in. Ak kajjitōk eo an kōn ikijjien leadership, ej juon kajjitōk eo ekadik ri-kaki ilo kōḷmānḷọkjeṇ. Kōnke ej kōnono kōn tōl armej, leṃaanḷọk juon aelōñ. Im pukot eḷaptata mejaṃ in ataṃ. Im reiḷọk ñan juon ilju im jekḷaj eo koṃ loe. Im ṃoktata ñe jej itok ñan leadership jej aikuj kile Anij ṃaan men otemjej. Bwe enaaj letok kōḷmānḷọkjeṇ. Enaaj letok ḷoḷātāt im aolep wāween ko bwe jen maroñ ṃakūt ilo jerbal in tōl. Im ilo meḷeḷe eo aō ilo jerbal in tōl, jej aikuj ippān doon, men eo eḷaptata. Im ilo ad ippān doon jej aikuj bōro-kuk ṃool ñan doon im jibwe pein doon ilo jerbal kein. Ewōr ruo jea ilo Jālwōj. Im jea kein ij kōnono kaki ñan Nitijeḷā. Ippān jea kein, ewōr juon jea an Mayor, kab jea ko kajjojo an council ko. Im ilōñ in jea kein, ewōr irooj, iroojḷapḷap ro. Im ewōr emān mojen eo. Ñe jenaaj kōllaajraki aolep ilo karōk in wāween mour, irooj raṇe ad lōñtata. Eitok ñan ro rej jerbal ñan er. Kiiō armej ro, im kōj, ro rej jibadek, ej ad wōj eddo ñan ad kōṃṃani jerbal ko ñan irooj rein kab armej ro. Im elōñ ijo kuṇaan. Im ilo aō kōḷmānḷọkjeṇ, jea ko ruo ilo Jālwōj ñan Nitijeḷā eo ad, rej aikuj ippān doon. Jekdọọn wōn ej jijet, rej aikuj mije doon ilo jabdewōt kain wāween, bwe en eṃṃan jerbal. Im jea eo an Mayor, ejjeḷọk oktak. Aikuj bar jijet im mije jea kein ruo, im erjeel ej mije doon ilo ṃakūtkūt bwe en eṃṃan. Im itok ñan kōj, laḷḷọk ñan council eo. Aolep council women im councilmen ro me renaaj bōk jikier. Emenin aorōk bwe ren jerbal ippān rein, im ereañ jerbal ippān doon. Im ippān aereañ jerbal ippān doon, rej aikuj jab meḷọkḷọk ke ilo ṃanit eo, ewōr ro rej tōl kōj ilo ṃanit eo. Im ij kōnono kōn aelōñ in Jālwōj. Ej juon aelōñ eo me rainin ebooḷ jekjek ko jemaroñ in mour kaki. Ippān aelōñ eo, eñin ej jekjek eo ña ij kōḷmānḷọkjeṇ, ñe kwōj kōnnaan ñan tōl aelōñ eo, eñin jekjek eo. Ijo wōt ke, kōj jej jerbal ippān aelōñ ko jet. Emenin aorōk bwe jen jerbal ippān kajjojo ri tōl ro me ear ellaajrak ilo jekjekin mour, ilo jekjekin jerbal, kab armej ro, ippān aelōñ ko jet ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Meḷeḷein, ej ad wōj eddo bwe jen jibwe pein doon im jerbal ippān doon. Im jej jab reiḷọk wōt ñan tōl Jālwōj, ak jej reiḷọk ñan tōl Ṃajeḷ. Eṃōj elōñ kajjojo ijoko kuṇaad. Eṃōj, emaroñ in bōlen jab lukkuun polel, ak ñe jenaaj lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kake, bwe ilo rainin, elōñ ad wōj eddo, elōñ ad wōj ilo ellaajrak in mour. Jejeḷā iaan ejjab eñin. Elōñ ad wōj irooj. Eṃōj jen jerbal ekkar ñan e, bwe jen ba ñan tōprak ilo kōttōpar. Kōttōpar eo in, jerbal ippān aolep. Jān dik ñan rūtto. Ajri, kōrā, eṃṃaan, leḷḷap, ḷaḷḷap jiṃor. Kiiō eḷaptata irooj ro. Leadership eo an juon aelōñ, leadership eo an Ṃajeḷ in, ej juon leadership eo me ña ij kile ke ij aikuj in jerbal ippāer. Im elōñ ijo kuṇaad, āinwōt aō kōllaajrak. Ekwe, kar ilo tu kadu, ñe ejjab lukkuun jejjet aō kōmeḷeḷeiki, ekwe, bar letok wōt eḷaññe kwōj wōr pen. Ak ṃool kōn juon kajjitōk eo. Koṃṃool Mister Jamie kōn uwaak ko eo ḷọk ṃōn. Tōmak elukkuun ju būruon armej ro ilo uwaak ko. Im ij wōnṃaanḷọk bar kajjitōk juon iaan kajjitōk ko me armej rej lukkuun kaliñe im ṃōṇōṇō in roñjake. Kōnke juon iaan kōttōpar eo me kwōj iten bōktok juon, kōṃṃane, ñe ankilaan kwōnaaj jijet, kwōj ṃokta ejaake juon doulul eo me enaaj bōktok im kañaltok jeraaṃṃan tok im jeraaṃṃan ko ñan armej ro. Kwōmaroñ wōt kōmeḷeḷeik kōm naaj kain doulul rot in, im ewi jekjekin an naaj jepel tok local government eo? Wōn rein renaaj uwaan board eo? Ewi jekjekin an naaj board eo, men in jerbal ilo armej, ejaak doulul in kwōj ḷōmṇak? Eṃṃan, koṃṃool Titus kōn kajjitōk in eṃṃan, me kajjitōk in juon iaan kōttōpar kein me ej ellaajrak ilo kōttōpar kein ad. Im ewōr, ñan ad wōj meḷeḷe, ewōr 10 kōttōpar. Im ilo ellaajrak ṇe, kōttōpar eo jaar kōllaajrak e jinoin tata ṇe. Im ejjab kōnke eaorōk tata, ak eṃṃan tata ilo ad reiḷọk im lale. Kōnke jej reiḷọk im pukot kilen wāween eḷap tata bōktok jeraaṃṃan. Im ilo ad wōj, eḷap tata kōj armej in Jālwōj, meḷeḷe, ilo bar jejjo tōre ko remootḷọk, im elōñ iiō ko remootḷọk, ekar wōr juon doulul, ejja doulul rot in wōt. Im likao ro jo ilo tōre ko raar kōṃṃane im tōl kōjeañ ie. Etan doulul in JADA. Im ñe ejiṃwe meḷeḷe kein aō, JADA ej pād wōt ilo kakien, im ej jutak kōn Jaluit Atoll Development Authority. Im ñe ejjab bar bōd aō meḷeḷe, kar unin an kar jutak doulul in ñan an itōn bōktok jeraaṃṃan, ekoba lolorjaki project ko ñan lelōñḷọk, ḷōñaj mour ilo Jālwōj. JADA rainin ejjab jako, ak eṃōj an bōjrak an jerbal. Ak ilo ad kar reilikḷọk im lale im etale kar wāween an jerbal, elōñ jerbal ko ear kōṃṃani etōprak. Im elōñ ro raar tōl ilo doulul in JADA, doulul in pād, eḷap aer ri-kōḷmānḷọkjeṇ. Im kōḷmānḷọkjeṇ eo ej ñan adeañ, ak kōjwōj ri-Jālwōj, lale eḷaññe jejjab bar kōmour ejja doulul rot in wōt. Ñe jejjab kōmour JADA, ekwe juon doulul eo āinḷọk wōt. Ak ejjeḷọk oktak kōttōpar eo an, ej ñan bōktok jeraaṃṃan ñan aelōñ eo. Im doulul in, kar kōḷmānḷọkjeṇ eo, en itōn jerbal ippān local government eo an aelōñ eo. Erro en jibwe pein doon im jerbal ñan pukottok eḷaptata kōḷmānḷọkjeṇ ko ñan ḷōñaj mour, kakōṃanṃanḷọk jekjek ko me rainin aelōñ eo ej aikuji. Kakōṃanṃanḷọk iaḷ ko, kakōṃanṃanḷọk wab ko, kakōṃanṃanḷọk ṃōko ṃōn kien, kakōṃanṃanḷọk jekjekin im karreoik aelōñ eo. Elōñ wāween ko jej loi rainin im epen aō kōllaajraki. Ak kōjwōj jej loi. Im kar kōttōpar eo ej ñan an itok doulul in im bōk jikin im jerbal ippān local government. Im ijo local government ettōr im itaak ie ilo an kappok jeraaṃṃan eḷaptata, iien eo, ijo in doulul in ej itok im bōk jikin. Im ilo aō kar jerbal ippān ro tōl ḷọk er, elōñ ellaajrak kab wāween āinwōt an Taitai kajjitōk, ad naaj ejaak doulul in. Im ilo kōpeḷḷọk aō, im kab kajjitōk eo jinoin tata eo tok kōn leadership. Im ijo eaorōk ilo doulul in ej kōn juon doulul eo me ro rej lead i, ak renaaj bōk eddo in leṃaanḷọk jerbal in. Eaorōk bwe jen likūt jekjek eo me jejeḷā ke enaaj dipen, pen im kajoor an naaj wōnṃaanḷọk doulul in. Im ilōñ tata jekar kōṇaan kobaiktok mọjen ko emān an irooj ro ilo Rālik. Im er eo renaaj jijet āinwōt ṃōttan doulul in. Im ippāer, kar kōḷmānḷọkjeṇ eo jaar likūti jinoin tata ej ñan ad lale jān aolep jukjukun pād ko, district ko ilo Jālwōj. Im kōjwōj jeḷā district ta kein jej kōnnaan kaki, er raṇe me council raṇe rej jijet ie. Im kōḷmānḷọkjeṇ eo ej juon armej eo enaaj kāālōt in jukjukun pād eo enaaj itok im jijet ilo doulul in. Ak ilo board in rein me renaaj jijet im tōl doulul in. Eḷaññe ejjab itok juon armej jān jukjukun pād eo, ekwe bar juon kōḷmānḷọkjeṇ ej bōlen likūt council ro me jukjukun pād eo enaaj kile er bwe ren jijet ilo board in, im ro jet me rekkar. Bwe ilo tōre in jej kōḷmānḷọkjeṇ wōt kake. Ak kōjwōj jenaaj jijet im lale im arto artak ta eo enaaj jejjet ñan adwōj likūti. Bwe kōttōpar eo ilōñ tata enaaj ejjeḷọk kalijekḷọk. Enaaj ejjeḷọk jerbal rot kaṇe me kōjwōj jejjab kōṇaan bwe ren waḷọk ilo adeañ naaj tōl kab oṇaake doulul in. Ekwe enaaj itok wōt tōre ṇe, ak ilo tu kaduin, doulul in ej ñan bōktok jeraaṃṃan. Im kōttōpar ko jet me an doulul in ej ñan adwōj pukot jeraaṃṃan eo me enaaj tōpar jān armej eṇ ejjab eṃṃakūtkūt, me eban maroñ eṃṃakūtkūt, armej eo me ejjeḷọk an jerbal me ej maroñ eṃṃakūtkūt, im armej ro otemjej ḷọk me rej bar jerbal im remaroñ bar bōk kuṇaer. Ak en tōpar aolep ro me remaroñ in jerbal. Im jej kōnnaan kōn kamminene, jej kōnnaan kōn project, jej kōnnaan kōn kapeel, kōṃṃani kapeel ko ad, jej kōnnaan kōn kōṃṃani men ko kūnnid, im elōñḷọk wōt. Ak ilo tu kaduin ej jet iaan men ko me ej itok kōḷmānḷọkjeṇ in bwe jen kajutak doulul in, im anōk jenkwan kar tōprak ko an kar JADA me ear mour ṃaantak. Im jenaaj bōk ṃaanḷọk jān ijeṇ. Ekwe eñṇe ej uwaak eo ilo tu kaduin ñan juon kajjitōk eo eḷap an eṃṃan. Bar juon alen kaṃṃoolol Mr. Jemi kōn uwaak in kajjitōk eo. Kajjitōk in ej bar iaan kajjitōk ko. Im kajjitōk in ej ikijjien jet iaan project ko me Jemi ej ḷōmṇak in bōktoki ñan Jālwōj, āinwōt kakōṃanṃanḷọk CMI eo, kakajoorḷọk telephone in, jeḷāḷọkjeṇ, im aujpitōḷ eo ad ioon Jebwad, im kab tōpar eo ad. Jemi, kōṃṃan eo bwe kōm lelōñ kōm eo jejjab kōm aṃ naaj bōktok aṃ jino bōktok tōmak kōm me jej lo ewōr naaj itōn kōjeraaṃṃan aolep aṃ kōn kain jerbal ko. Eṃṃan, koṃṃool. Koṃṃool Taitō ej bar juon alen. Jet kein kajjitōk rej bar iokḷọk ejja kōttōpar ko me ikar kōnono kake im ewōr 10. Im eṃōj ad kōnono kōn nōṃba 1, im men ko Taitō ej letok kiiō rej kūtbuuj kōttōpar ko kōn education ak jeḷāḷọkjeṇ, im kōn ājmour ak health. Im men eo juon ej kōnono kake, kōttōpar eo eḷap, ej ad rej bōk, ej pād ilo kōttōpar in me jen kalōk Jālwōj āinwōt juon sub-center. Im ña ij jino kōn jeḷāḷọkjeṇ. Im jeḷāḷọkjeṇ rainin, aet eḷap an eṃṃan. Ej pād ioon Jālwōj. Ak kōttōpar eo kiiō ñan adwōj pukot kilen bwe en eṃṃanḷọk. Ej bwe en tōpar aolep ro me rej aikuj tōpar er ioon aelōñ eo. Rainin elōñ jejjo ajri, kōjro jeḷā, rej jab pād ilo jikuuḷ im emaroñ in jab kile ajri. Ak emaroñ in lōñ wūn ko rej aikuj in jipañ baaṃle ko ñan pukot mour, wāween mour. Eḷaptata pukot bwe en wōr aer kein mour. Im ilo jekjek kein rainin, kōnke mour eo in. Im ṃōttan kōttōpar ko āinwōt aō ba me ñan kōṃanṃanḷọk mour, ekwe eḷaññe enaaj jejjet im ankilaan, ekwe education ak jeḷāḷọkjeṇ ej kōttōpar eo bwe en ejjeḷọk juon ri-jikuuḷ ak ajri eo me en kar pād ilo jikuuḷ, ejjab pād ilo jikuuḷ. Meḷeḷein aolep diktak in Jālwōj me ejejjet bwe en iien aer bōk jeḷāḷọkjeṇ, rej aikuj bōk. Im elōñ kōttōpar ko im wāween ad naaj kōṃanṃanḷọk, eḷaptata jerbal in jeḷāḷọkjeṇ. Jej aikuj bar jerbal ippān ri-kaki ro. Im eḷap ijo kuṇaan ri-kaki ro, aet rej pād ilo jikuuḷ im kapeel ko jet. Ak eḷap jekjek ko me jemaroñ in bar kōṃṃani ñan er. Bwe juon, jen jab likūt jeḷāḷọkjeṇ kein adwōj kukure bajjek, im ejjab jekjek ko me jejjab likūti ilo kōttōpar ko ad. Ej aikuj juon kōttōpar eo me ej pād ilōñ tata. Im elōñ jekjek ko me local government eo enaaj wanlōñtak, ak jej ḷōmṇak in jerbal ippān local government eo bwe en wanlōñtak im jerbal ippān ri-kaki ro jān kien eo ioḷap. Ñan adwōj lale ewi wāween adwōj maroñ jipañ doon. Im eḷaññe ej problem eo in bwe ejabwe classroom, ak ṃōn jikuuḷ, ak ijoko me jikuuḷ ko rej pād ie ejjab jejjet ñan ijoko armej ro rej pād ie, ej juon in bar kajjitōk. Im jejeḷā ke ej waḷọk ilo Jālwōj rainin. Im ej ṃōttan kōttōpar eo in ñan ad pukot kilen bwe aolep ri-jikuuḷ rein me rej jelōt problem in me ij kōnnaan kake, jen bōk buñtōn ko me ñan kajiṃwe. Im āinwōt aō ba, elōñ project in kōkāāl ko ñan jikuuḷ, aet rej wōnṃaanḷọk wōt rainin, ak kiiō kajjitōk eo in, elmen adwōj kalōki ekkar ñan joñan ri-jikuuḷ kab ijoko bukwōn in jikuuḷ elōñ ajri, kab ijoko ejjeḷọk ajri ak armej eḷaptata. Im kōjeañ jeraaṃṃan rainin bwe ewōr kiiō adeañ CMI im ewōr adeañ GED program im kōjeañ jeḷā. Ak kōjwōj jeḷā ke program kein rej jab ṃōttan wōt jeḷāḷọkjeṇ. Ekwe kōttōpar eo eḷapḷọk in ilo program kein ke eṃōj an jino, ej ñan adeañ kōdepakpakiḷọk, ñan adeañ kiiō lale eḷaññe Jālwōj emaroñ in juon jikin eo me ijellọkin adwōj reitok ñan Mājro, ej juon jikin eo me jemaroñ kōjerbal equipment ko, ak kakilepḷọk jikuuḷ kein, jerbal ippān college eo ad, jerbal ippān kien eo ioḷap, ñan ad kalōk juon CMI eo me emaroñ in bōk ro ilo Rālik Rak tok ñan ioḷap. Im kōjwōj jeḷā, kōnke ewōr ri-jikuuḷ rainin rej pukottok Mājro, ak rej itok ñan Mājro im Kuwajleen, kōnke rej jibadektok jikin jikuuḷ kein. Eṃōj an kiiō rup bridge, im jejeḷā ke kiiō ej waḷọk jekjek kein ioon Jālwōj. Ekwe kōttōpar eo ilōñ in, ilo ad naaj kōṃanṃanḷọk, ej ñan ad reiḷọk im lale aelōñ kein jet. High school eo en ijeṇ, rej diwōjḷọk wōt jān ijeṇ, deḷọñ tok ilo CMI. Kajjitōk eo ewaḷọk rainin ke enaaj ewi wāween ad kōṃṃane. Kōnke jenaaj aikuj jikin jokwe, jenaaj aikuj jerbal ko jokwe. Ekwe juon ṇe ḷōmṇak, jāān in jerbal every month. Jej likūt ilo jerbal kein ñan ad lale. Kōnke elōñ jekjek ko eṃōj aer waḷọk rainin, ke enaaj maroñ kōṃṃan. Juon example eṃṃan ej Kuwajleen, Ebeye. Jaar jidik jidik im kajjioñ kalōke, eñin rainin CMI ej mour Ebeye. Ekwe ejja kōttōpar in wōt, ej ñan ejja ṃakūtkūt ko wōt ioon Jālwōj. Eñṇe enaaj bar kakūrṃool kōttōpar ṇe me edepakpak, ke Jālwōj ej juon sub-center. Ekwe men iaan kōttōpar kein eṃōj ad kōnono kaki, im men eo juon ālikin ak laḷ in tok kōttōpar kein, ak ejjab meḷeḷein ke ej pād laḷ in tok ejjab aorōk, ejja aorōk in wōt, bwe ejja bar kōttōpar kein, ej ājmour. Im ājmour, eḷap an depakpak ilo kōḷmānḷọkjeṇ. Bwe kōttōpar in ad kōn ājmour, ej kōn ewi ta ko jemaroñ kōṃṃani aelōñ eo ñan bōbrae ājmour, ak nañinmej ko me ej jelōt ājmour. Me kōj jemaroñ bōk buñtōn ko ñan ad maroñ kōṃṃani ijellọkin ad reiḷọk ñan aujpitōḷ. Im ña ij kōnnaan kōn high blood, ña ij kōnnaan kōn tōñal, bwe ej ruo iaan nañinmej ko reḷḷap ilo Ṃajeḷ in, im ej jelōt kajjojo armej.